Na vek un a, nitak pha. Toupa na kiang om hen. Kipak huai a, Pathian in a, sun hun te a, kizang khin in a, nitak hun a, amah bia thei lai ding a, a phatna late sa thei lai ding a, a thutakte ngaikhe thei lai ding a, biak siam tuak pi, khawm nawn man in a, Pathian tung a kipahthu i gen masa khin lam. Bangteng kon pan mai na, tua chiangin a introduction leh testimony saulou kon gen masa ding a, huai zoh chiangin a i tuni tak a i thutak lam a lut ding i hi. Kipak huai sa, sun hun te zang khin in a tuni tak a, heutute deihsakna ziak leh in a, mualpho, saptuam te tuk kiang a, Pathian thutak gen kha thei ding a, hun hoih, hilou leh program hoihtak hon bawlsak man un a, heutute tengteng tung a leng kipahthu gen ka hi. Thupi a i lut mai na, saulou in a introduction kon nei masa ding a. Kei kon ki introduce masa ding a, huai zoh chiangin a hon zui, ka innkuanpihte Singngat lam apat a hon zui bang leng om ua, huai zoh chiangin a, ya, Khoto lam a, Kanan veng lam apat a hon zui leng om a, ya, introduction hon bawl ding ka hi a. Kei ka hi leh George Kamkhanmung ka hi a. Tu leh ni in a, Thingkangphai a ka om a. Saptuam a, PYF a chairman in a, ka len a, session a, treasurer in a, ka len a, huai zoh chiangin a, Sunday school a, senior te hi in a, tu leh ni in a i chih in a, Thingkangphai a khosa ka hi a. Ka lawinu, a masa penpen in a ka lawinu ding hen la, ngaihtuahna mah, tuni tak a zui thei ahi a, ana tu hen la. Banah Singngat lam a tuni a, program, hiai thugenna uap ding a, Singngat apat a hon kuan, ka innkuanpihte tengteng, ka nu ka pa, ka pu in a, kuan thei tengteng, khatvei hon dingsak leh, chi. Ana tu la na banah, big family ka hi ua. Ka om khawm kim chiang bang, niteng a Christmas zang bang, bang ua. Banah, hoihtak a om khawm chiang un a, ya, unau Thadou te, kho khat kho nih khawm ba ka hi ua. Hiai tengin a introduction saulou gen ding a, testimony, thutak a i lut mai na, ka testimony saulou kon gen masa ding a. Tuni tak a, ya, mualpho a, saptuamte kiang a, thutak ka gen masakna leh, ka ding masakna ahi ziakin a, noute leng lou na, theih ut ding ua bang ziak a, tuni a thugen a hon ding thei diam chih bang, ngaihtuahna na nei ding ua, huai ziakin a, kei ka hi leh Singngat a ka na piang a, unau sagih ka pha ua, numei li leh pasal thum ka pha ua, Singngat a sikul ka na kai ua, unau sagih ka hi ua, ka pi ka pute, ka paneute toh chia, big family a om khawm ka hi ua. Pawl 6 tan Singngat a ka na kai a, ka paneu sepaih khat om a, amah deihsakna ziakin a, Vaigam lam a, amah kiang a om in a school, pawl 7 apat a pawl 10 tan sim in ka om a. Amau sepaihte hi kum 3 ahi leh, mun khat a om kinken theilou, kum 3 ahi leh, a tuamtuam ahi chu kisuante hi ziak un a, i lehkha simna bang hong subuai, kha dek hong subuai kha in a om a. Kei leng kum 2012 in a Lamka ka hon kik nawn a. Ka hon kik kum 2012 June kha in a, April kha in a ka hon kik a. June kha in a Singngat a i saptuamte'n a hotdamna camp, hotdamna chiampi an hon bawl ua, kei leng huai a ka va tel a. Huai a speaker dingin a, tua, hiai sim unau simte lam a, Evangelist Nunminthan, amah a chial ua. Kei leng ka va tel a, huai a, huai in a, kei leng Jesu Khrist keimah hotdamtu leh lal dingin ka pom a. Huai ni a pat in a, ka Bible sim chiang in a, ka lungtang ah, Pathian na sep ut dan, Pasia Pathian na ka sep ut dan, ka ut dan chauh om kei la kei leng. Pathian na sem theihna dingin a, innkuante ka dong zel a, Bible lehkha, Laisiangthou sim ut ka hi, ka chi a. July kha hong hi ta a. Kei leng, innkuante leng, na lunglutna hi nak leh chi in a, hon yes pih ua. Bible College te ah admission ka va zon chiang un a full ta, maw, full ta in chin, GBC lak khawng ahih lou leh, college khawng te full ta ahihman in a, zil theihlouh ding dinmun a ka om lai tak un a, Bible hi la, Asian Baptist Bible College kichi a, hiai unau si te lam te a, hiai a, huai a, admission khat, admission hi thei lai ding ahi chi in a, a hon gen ua, kei leng admission ka bawl a, BTh ka hon zil a. Bible ka hon sim tung in a, Bible College lut dingin kon kisak in a, ka kithalawp mahmah mai a. A ziak chu Bible College kawm a kha, Bible zilte mi piangthak ngen hi ding. Bang a angel te bang a ki om ding chi in a, kilunglut mahmah mai maw. Himahleh i va lut chiang a kha ei gingta dan a bang lou. Na bang lou. Himahleh, kum li hoihtak in a, Pathian bual kawm in a, Pathian kiang a ngen kawm in a ka pang a, BTh kum li ka hon zil a. 2016 April kha in a BTh ka zou a. Kei leng, a ban zil ut zel ka hi in a, a zil kawmkawm in a college kawmkawm ka hi in a Pathian in a hon kawm hi ding ka chi a, Bangalore a college, hiai a Manipur a pat in a exam ka pe ua Bangalore lam a, college a ban zil ding in a, M.Div zil ding in a ka kuan a. M.Div ka hon zil lai tak un a Covid-19 a hon om in chin, a kum nih, a kum khat na zou ta, a kum nih na zou dek geigei, graduate dek pial ta, in a ka om ua. Lehkhasim, Laisiangthou simte bang hon subuai mahmah mai, a ngeina bang a Laisiangthou zil thei nawnlou. Outside a pat a teacher hong kuante kuan thei nawnlou, chi in a ka om ua. Haksa takin ka om ua. Hichia ka om om lai un a, state government in kha, amau state chiat a, tuailai inn lam zon te a ding in a ticket free chi dan in a, train khawng hon sawl ua maw. Hichi in a, tuailai tampi, Bible sese lou tuailai tampi kha, a gam a khua inn leh lou zuan in a hong pai ua. Hichi lai in a, kou Bible College a leng mi 80 Bible zil a om lai, mi 30 chauh kon pha ta ua. 30 kon pha ua, a dangte a inn leh lou zuan ding in a hong pai ua. Ka principal pa un a, a pailoute a lampi bawlsak ding ka hi. Hoihtak in a lunglut tak, kukal tak in a om un chi in a. Kou leng kukal tak in ka om ua, haksatna tampi ka tuak ua himahleh, online, lou leh hun hon hoih deuh in a, teacher khat leh nih toh, hichi in a, a mun a kikum in a, class kon la ua, Pathian hehpihna toh M.Div ka hon zou a, huai zoh chiang in a, M.Th tan ka hon zou a. Tun a, Thingkangphai a om in a, saptuam a kizat theihtheihna kizang in a, zi leh la zite toh om khawm in, ban ah, ka innkuanpihte a tamzaw Singngat a pat, Singngat a om in chin, huai Singngat toh Lamka kikawm toh a zel a, poimohna lamlam a, tuah tuah om ka hi. Tuni a testimony saulou ka hon gen masa kei lan. Tuni tak a, i kikup khawm ding a ka hon tel Laisiangthou ahihleh, Joshua bung 1, Joshua bung 1, chang 7 toh chang 8-na en ding ua, saulou a, tuni tak a kikum khawm ding hi. Joshua bung 1, chang 7 apan chang 8 tan, ken i vek ua ding kon sim di. Tuktinten na nei a, ngaikha tak tak in om inla, ka sila Mosi in hon dan piak tengteng zui dingin pen bangin. Huai ah, a koimah thulim bawl lou nei ken. Huchiin na paina lam tengah na lohching ding hi. Na biakna uah dan laibu sim gige dingin thupi penin nei ngeingei un. Sun leh zanin sut unla, a sunga kigelh kha peuh zui dingin thupi penin nei un. Huchiin na lamzang ding un, na lohching ding uhi. Pathian in a i Bible chang sim te, i tan chiat a ding vualzawl lehlam, ken i vek ua ding thumna kon nei ding. Itna hehpihna zangaihna ding Toupa nangmah, ka thumna uh chinglou tak, mawl tak, ma ding non dong saka. Ka hinna te uh mi khat khen saka, non be la saka, Toupa. Ka lesa la ka om lai himahleh Toupa nangmah be thei lai dinga, nangmah chidamna, mudamna te nang piak ngal tungin kipahthu kon gen ahi. Nangmah na sun hong te zang khin in Toupa, tuni tak in, yan mual koi, na saptuam, Toupa nangmah na, na saptuam misiangthoute toh kithuah khawm ding, na thutakte, na late sa khawm thei, la khawm thei dingin Toupa nong pi khawm a, nangmah na thutak ka gen khiatte, ka tan chiat ua ding vualzawl lehlam, na Kha Siangthou in hon pia, Toupa nangmah panpih dingin, na khut ah kem sak in Jesu Khrist min in ka hon ngen ahi. Amen. Talo ko. Nidang in England a pasal tangval khat a om a, a min hi William Carey, a min hi Hudson Taylor a kichi a. Amah hi a neu a pat in missionary lunglut ana hi a. A hon liat chiang in missionary dingin China gam a hon kuan a. Hon chi mahmah. China gam a hong kuan a, huchiin ni tamtak England a pat in China a hon zuan ua. 1853 kum in China a hong tung ua. China leng Shanghai kichi maw, the capital city of China. Huai hong tung ua. Kum bangzah hiam Pathian na missionary na hong sep nungin Hudson Taylor hi a innkuante, amah Pathian nasepna hi a subuai thei, finance lam in, sum leh pai lam ah in, i nek leh tak lam ah, supply ding buaina nasatak in hon tuak a. Aman leng a lawmte kiang hiam, a innkuante kiang hiam ahihlouhleh amaute kiang a tai lou a, Pathian kiang a thum a, Pathian kiang muang takin thum leng Pathian in ka poimohte a hun hun a pe ding ahi chi'n Pathian muang takin, Pathian kiang a muang takin a thum a. Huchiin hun bangtan hiam zoh in panpihna koilam hiam a pat in hong tung a, Hudson Taylor hi, huai a pat in hiai a i mu thei ahihleh, Hudson Taylor hi hat tak leh hang tak a Pathian a ding a pang ahi chih i mu thei hi. China mite hi aman ginglou ahih ziak un, Khrist a pi lut theihna dingin bang na sem hiam i chih leh. Amau tuan dandan, a kichei dandan, a kichei dan. Amau dandan in hon om in, a nek nek uh hon ne, nidang a nek ngeiloute, a nek nek uh hon ne in, amau tuan dandan in hon tuan in, hichi bang a pan hon lak takin China ginglou mi tampite gingtu in hon bawl a. Huchiin Hudson Taylor hi aman Pathian a muang mahmah mai a. Pathian a dingin a ginom a, huchiin aman China Inland Mission hon phut khia. Huchiin kum bangzah hiam nungin England a medicine lam sin dingin kik nawn a. Missionary 22 toh China hong pai nawn ahi chih. Saulou in Hudson Taylor tangthu i gen lian lan. Hiai a pat a bang hiam, tuni tak a kon gen nop ahihleh. Amah ahihleh faithful ministry ahi a, successful missionary maw. I Christian tampite, Christian leader tampite lak ah kha, i Christian lohching, mi lohching khat ahi a. Huaiziakin a, hiai lungsim a koih kawmin a, tuni takin a, i thupi ding un a, Christian lamkai lohching chih ka hon tel a, point tamlou lou, point thum kihou lim khawm di hi, sau lou lou a. Tuni'n a, i gam sung i et chiangin a, i lamkai i tasam mahmah mai ua. Himahleh i gam sung lam, tuni takin a i gam sung lam sangin a, i Christian sung a i focus sa ding ua. Bangziak a Christian lamkai lohching om chi hiam ka chih leh, i Christian in tua leh, lamkai tampi lohching lou om a. Bangchibangin pan la leh, bangchibangin a, hiai a patin a sin leh, i lamkai hihna lohching thei ding hiam chih sau lou kikum khawm ding hi. Tuni'n a, tuni takin a, hiai a kikhawmte lamkai ngen na hi ding kon ding ta. Huaiziakin a, hiai a Bible chang, i Bible tuni tak a i zil dek na om a pat a kha, bangchibangin pan la leng Christian lamkai ka hi diam chih sau lou a kikum khawm ding hi. A point a i lut mai a, a Bible, a book, a background, huai tak a i theihsiamna dingin a sau lou ka hon gen ding a. Joshua hi leh, Joshua i chih chiangin a, "The Lord is my salvation" maw, a min, a meaning ahi a. Hiai, nidang a lehkhabu tuamtuam hiai Talmud kichite'n a, Joshua hi, Joshua mahmah in hiai lehkhabu a gelh ahi a chi a. Joshua hi leh, leader lian khat, lamkai lian khat ahi a, aman Israelte gamdai a, Mosi a si nung a, Pathian in Israelte lamkai ding a a si ahi a. Hiai a Joshua lehkhabu i simsim chiangin a, a bu pumpi in a thu a gen nuam pen bang hiam i chih chiangin a, hiai a gen nuam pen ahi leh, Pathian in Israelte a pi a pu a pat a, Israelte kiang a Kanan gam a lut theihna ding ana gen a. Bible scholar siam tam, Bible siam tampite'n a, hiai lehkhabu hi galdouna lehkhabu ahi chi ua. Himahleh Bible scholar khenkhat in kha, doubt, a doubt ua maw, a confuse mahmah mai ua, bangziak hiam i chih leh, hiai lehkhabu kha i hon simsim chiangin a, galdouna ngen, Pathian in a kei, it siam Pathian hi ngal, hoi siam Pathian hi ngal, khentuam neilou Pathian hi ngal, khentuam neilou Pathian ka hi chi a, bangziak a hichibang galdouna lehkhabu hiai Joseph bu a, hiai Joshua bu a om hiam chih, a ngaihtuah chiangin a, a confuse ua. Hiai lehkhabu ahi leh, bu li in, a bu pumpi hi mun li in a kikhen thei a. Chang khat apat chang guk a i et chiang, bung khat apat bung guk tan i et chiangin a, Israelte'n Jordan lui a kanna uh leh Promised Land, Kanan a lutna uh i mu thei a. Chang sagih apat in a, chang 12 a, Israelte'n Ai mi, Ai mi a dou toh a kidou ua, a vuallelhna uh i mu thei a. Chang 13 toh 22, bung 13 toh bung 22 a, Kanan gam a, Promised Land a lut, Kanan, Israelte Kanan gam a hon lut ua. Huai a hon kikhen zatna uh i mu a. Chang, bung 23 toh bung 22 a, Joshua in a mi Israelte kiang a, Pathian i it ding uh ahi, Pathian a ding a i pang ding uh ahi, chi'n a thu pia in a, a tawpna in a Joshua sihna i mu ahi. Point, main point a i lut suk ding ua, dingin a, Christian lamkai lohching i hih theihna dingin a, Pathian a ding a hat tak leh hang tak a i pang ding uh ahi. Hiai a verse 7 a i mu a. Christian lamkai lohching i hih theihna dingin a, Pathian a ding a hat tak leh hang tak a i pang ding uh ahi. Joshua in a, Pathian in a Joshua kiang a, Nang den chiang a lamkai hon hi ding na hi a. Israelte, ka mite, Kanan gam a piluttu ding, piluttu hon hi ding na hi na, hat tak leh hang tak a na pang ding na hi a chi hi. Egypt a Israelte hi sal in a om ua. Pathian in Mosi zang in a, Egypt a pat in a hon pi khia a, gamdai hon tung in a, kum 40 vingveng a hong pai lai un, Moab phaizang a hong tung ua, Moab phaizang a hon tung un a, Mosi in a, a mi Israelte hong sihsan hi. Deuteronomy bung 34 na i mu a, bung 34 chang nga, chang sagih, chang giat na i chin a gen a. Huchiin Mosi, huchiin Toupa sila Mosi tuh Moab phaizang a Toupa gen bangin a si ta hi a chi a. A ban ah Mosi tuh a si in kum 120 a upa hi. Huchiin Israel mite Moab phaizang a ni 30 a sun uhi. Israel mite ni 30 Moab phaizang a Mosi ahi, a leader pa uh a sun uhi a chi hi. Israel te lamkai ding neilou a om lai un a Pathian in a Joshua kiang a, nang Israel te lamkaitu ding na hi. Huaiziak a, hat tak leh hang tak a na pang ding na hi chi in a, thu a pia hi. Hiai a Pathian in Joshua kiang a hun poimoh tak, Israel te lamkai ding in a sia. Huchiin a Pathian in Joshua kiang a hiai gen bangin a, hat tak leh hang tak a na pang ding na hi a chi hi. Hiai a hat tak i chih chiangin a, to be strong a chi a, Sappau in a, hat takin, hat takin om in a chi a. Bangziak hiam i chih leh amah hi lamkai hong hi ding, maban ah buaina tuamtuam hong tuak ding, hun haksa tuamtuam hong tuak ding ahi a, Pathian in Joshua kiang a hat tak leh hang tak a na pang ding na hi a chi hi. Huai zoh chiang hiai a ban ah i et chih leh, to be strong a chi a. Hangsan tak a, hangsan tak a om ding, bangziak hiam i chih leh, hun lauhuai hun a, galte a maituah hun a, buaina tuamtuam hon tuak ding, maban ah tuak ding ahi a, huaite hun a hi, hat tak a pang ding na hi chi in a, Pathian in Joshua kiang a gen a. Tuni'n a eite leng, heutu hihna, lamkai hihna, i lungkia thunom ding a, maban ah i tuah ding, i tuah ngeilouh tampi om ding a, himahleh Pathian toh kalsuan kawm a, Joshua Pathian toh kalsuan kawm bangin a, eite leng Pathian toh kalsuan kawm in hat tak leh hang takin pang leh hiaite i maituah leh leng lungke lou a, dou zou ding hi chih i gen nuam ahi. Hiai a, a gam luah ding uh Kanan ten, Israel ten kha, Kanan Promise Land a va lutna ding ua kha, bangmah ana omlou ding ahi kei a. A hong paina ua, Kanan gam a hong lut chiang un a, Amalek te, Hit te, Amorite te, huai zoh chiang Jebus te maw. Amaute kha ana om ding ahi ua. Amaute hi, sepaih tampi nei, galdou siam, galdouna ding a, galvan hoih pipi nei te ahi ua. Himahleh hiai a Israel te i et chiangin a, huai a Egypt gam a, saltang a om, galdou didan leh theilou, galvan hoih leh neilou. Himahleh Pathian in a, Kanan gam lut ding na hi chi in a thu a pia. I mihing ngaihtuahna i ngaihtuah chiangin a, hiai a, Hit mite, Amorite te khong, mi galvan hoih pipi nei hi ua. Huaite hong zoh theihna ding uh kha, chance omlou a bang a, himahleh Pathian in a, hat tak leh hang tak a na pang ding uh chi in a, Joshua kiang a, thu a pia a. Hat tak leh hang takin a pang uhi. Tuni takin a eite leng Christian lamkai i hihna, i lohching theihna ding a, i lohching theihna dingin a Joshua bang a hat tak leh hang tak a i pang ding uhi. Hileh, i maban ah, i lamkai hihna, Pathian in a hon ompih ding ahi chih, hiai a point khatna i mu thei hial a. A nihna, verse 8 na, Pathian thu sun leh zan a ngaihsut ding ahi. Pathian thu sun leh zan a sut ding ahi. Khristian lamkai khat lohching khat na hihna dingin a, Pathian thu pen sun leh zan a na sut ding, na ngaihsut ding ahi, a chi a. Pathian in a Joshua kiangah a thupiak ahi a. Hiai Joshua kiang chauh a thupiak ahi kei a, ei gingtute kiangah leng hon thupiak ahi. Hiai a, meditate i chih chu Hebrew pau in a, haggah a kichi ahi kha, a Hebrew pau lam i hahsut kei ding a. Eite'n leng, lamkai i hihna, Khristian i hihna, gingtu khat i hihna, Laisiangthou hoih tak a i sut a, i ngaihsut det det ding ahi. Hiai a commentary khat in a, a chihna gen a, meditate the word of God hi, digest di maw, to digest it a chi a. I digest ding ahi a. Example in a, bawng khawng bang leng, sun chiang in a, loupa ne ne ua, nitak chiang in a huai a loupa nek te uh kha, hon hai hai maw, hai hai un chin huai pen kha, huai toh kibang a kha eite'n leng, Pathian thu pen kha, i digest di maw. Hoih tak a i digest ding chin huai hi. Hiai a, day and night, sun leh zan in a chi a. Hiai a sun leh zan in a chi, a gen nuam pen ahi leh, sun leh zan a, i sut det det ding, i ngaihsut det det ding, chihna ahi a. An ne lou zen, tui dawn lou zen ahih lou leh, break nei lou zen a, i ngaihsut di chihna ahi kei a, hiai a gen nuam pen tak ahi leh, hih gige di, sut gige di, maw, i ngaihtuah gige di, i sim gige di uh chih pen gen nuam ahi. Na taklam hiam, na veilam hiam, pialsan lou ding a chi a. Pathian in a, i chih a gen a, bang ziak hiam i chih leh, Pathian thu toh kigamla a om lou di, maw. Na veilam hiam, na taklam hiam a, pial ken, pialsan ken a chi a, hiai pen hi, bang a gen nuamna hiam i chih leh, Pathian thu toh kigamla a om lou di, Pathian thu toh a kinai gige di, a omkhawm gige di maw, a sim gige di chih, na gen nuamna hi, tuni tak in a, lamkai lohching i ut a, Joshua bang a Pathian thupiakte i zui a, Bible a, Pathian thu toh kigamla lou a i om leh, Pathian in a, lohching tak a, lamkai lohching tak hon suah ding ahi chih, i gen nuam nawn ahi a. Hiai a point thumna dingin a, verse 8B na a bang gen hiam i chih leh, Khristian lamkai lohching na hih theihna dingin, hiai Laisiangthou a kigelh peuhmah, hoih takin zui in, practice in a chi hi. Khristian lamkai lohching i hih theihna dingin a, Laisiangthou a kigelh peuhmah hoih tak a i zui ding, i sut ding ahi. Eite'n leng, hoih tak a i sut a, i zui ding uh hi Bible in hon thupiak ahi. I ngaihtuahnate, i niteng hun zat ding dante, hiai Laisiangthou toh kituak hiam chih, hoih tak a i sut det det uh poimoh ahi. Pathian in Joshua kiangah, Laisiangthou a thupiakte, hoih tak a practical tak a na zui ding, hileh, na hinkhua damsawt ding na hi a, lohching ding na hi a chi hi. Pathian in thu a piakte tuh, hinkhua a lohching a, a zuite, hinkhua a lohching a, banah, i damsawt ding a, a chi a Bible in a, hiai a chang tampi mun tuamtuam ah, damsawt ding. Bible in hon thupiak, Laisiangthou in hon thupiakte i zuih ahihleh, i damsawt ding a, i lohching ding ahi, chih i mu thei ahi. Huaiziakin a poimoh penpen ahihleh, Pathian thupiakte zui a, a thu toh kituak a hing a, i om ding uh ahi, huai pen hi a poimoh penpen ahi a. Tuni'n a, ei Khristiante leng, Khristian ka hi kichi a, bangziak a i nasepnate ah, i thumnate ah lohching lou ki om hiam i chih chiangin a, Bible in hong gen bangin a Pathian thute thei a himahleh, i theihte pen zui lou, zang lou i hih ziak ahi a chi hi. Hiai a, example in a khat kon gen ding a, singtang a pasal papi khat a om a, amah hi saptuam a kizang mahmah mai, saptuam a upa leng ahi a. Ni khat hi a, inn a om leh, inn kong a tun leh, a inn kiang a kha ak khat vak leh leh, chin huai a pen kha man. Man in chin aman, a inn a koih. A inn a koih. Huai nitak pen kha, a nitak a amah kha thugen hi zom a. Huai biakin a thu hong gen in chin, a topic ding a kha, a topic ding in a bang gen hiam i chih leh, not to steal other property maw. Midangte thil hih guk lou ding chih, thupi in a zang a. A thugen khit in a, a zi in a, nang tuni a, mi vante guk lou ding, khoihsak lou ding chih thupi zang chin a. Bang ziak a nang, hiai a na guk hiam kha in a chi a. Himahleh, a pasal in a thugen pan bangchidan a dawng hiam i chih leh, hiai ka thugen pen hi kei zui ding a ka gen ahi kei a, mite zui ding a ka gen ahi a chi. Hiai toh kibang a kha, Pathian thu hi, kizaza, kizui lou maw, kigen gen, kizaza himahleh kizui lou, ki practice maw, i hinkhua kizang kha lou hi. Huaiziak a i hinkhua, Christian hinkhua kilohching zou lou, kilohsam zel ahi chih, hiai a, mu thei a, Tuni takin a, ka omdan, na omdan, niteng in a, niteng a na hun zat dante, Pathian deihdan bangin na om hiam, Pathian deihdan bangin na zang kha hiam chih hoihtak in a kisut inla, kingaihtuah thak lechin chih ka deih a. Tuni tak a sau lou a point thum a i kikup khawm uh ahihleh, Christian lamkai lohching i chih a i topic in a, i lohching theihna ding in a, Christian lamkai lohching hihtheihna ding in a, Pathian a ding a, hat tak leh hang tak a i pang ding ahi chih, point khatna i en a. Pathian in Joshua kiang a, nang den chiang a, nang heutu a hong zang ding ka hi a, maban a ka mi Israelte pi ding, ka mi Israelte Kanan gam lut pi ding na hi a, huaiziak in a hat tak leh hang tak in pang in chi, chihna pia a. A ban a point nihna i mu ahihleh, Christian lamkai lohching hihtheihna ding in a, Pathian thu sun leh zan a i sut a i ngaihsut dendan ding i chi a. Pathian in Joshua kiang a, ka thu apat in a, veilam hiam, taklam hiam a na pial lou ding ahi. Ka thu pen na sut dendan ding, na zat gige ding. Lamkai na hihna, na lungkiat hun a, gentheihna, haksatna tampi na tuah hun a, hiai toh na kigamla lou ding chihna thu a pia hi. A ban a Christian lamkai lohching hihtheihna ding in a, Laisiangthou a kigelh peuhmah hoihtak a i zui ding uh, i zui ding uh ahi. Pathian in a Joshua kiang a, ka thupiakte na zui a, ka thupiak bangbang a na om leh, huchiin na lamzang ding un, na lohching ding uh a chi hi. Tuni a sau lou point thum Christian lamkai lohching hihtheihna ding a i gente, Pathian in i tan chiat a ding vualzawl hen la. Ka zohna ding in a, story khat ka hon gen ding a. Pasal khat hi zingkal a thoh teng in a tuipi kiang a va pai zel a. Hiai vai tawm lam khawng a i om leh, i thei ding ahi chiah tuipi pen hichia kisem zel, chiah kik zel, hong kisem zel ahi a. Tuipi kiang a va pai zel a, huai tuipi in hichia hong sep zel pen kha, i hong sep chiang in a, i nganou neu chikchik, ainou, ahilouleh hiai kaikuang nou neu chikchik te kha, i tui in taisan zel hichia kisem zel ahi chiang in. Huaite kha aman tui lak ah chiah va pai lut zel maw. Va pai lut zel in chin, zingkal teng a a thoh chiang in, i a va pai lut zel a. A kim a kiang a vak lehleh ten kha, unaupa, hiai a ainou, nganou, ahilouleh hiai kaikuang nou na pai lut hi, na hun suk bei maimai ahi, chi'n a va gen a. Aman bang gen hiam i chih leh, unaute, na gen uh dik mai. Nang a dingin leng a phatuam kei maithei, kei a dingin leng a phatuam kei maithei. Himahleh, hiai a ainou, nganou ka pai lutte a dingin a phatuam ding a chi a. Huaiziakin a tuni takin a, i lamkai hihna, Christian lamkai khat i hihna, i nasep hoihte, kuamah hon mu kei mahleh, hukkal tak leh ginom takin a, sem peuh leh Pathian in a hon mu gige hi, ana record gige ding ahi chih, sau lou a i gen ahi a, Pathian in a tuni tak a sau lou a i gen, a thutak i gen khiatte, i tan chiat a ding vualzawl hen lan, zui thei ding, zang thei ding leh a poimoh, a tasamte kiang a pe khe thei dingin a i tan chiat a ding vualzawl.